ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤርትርየ በርናምጅ ትግራይት ቃዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አኽባር ለሳዐት እቀርብ እልኩም። ምን ዮም 5 ኖቨምበር ለትከሰተ 23 እጅትማዕ ልጅነት ውቁላም ሰብ ሰልጠት መፈወድየት ሰብ መቅደረት እቅትሳድ አፍሪቅያ ወምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ዮም 7 ኖቨምበር ማሲ ምድር ተማ። እትሊ እጅትማዕ እሊ ለትፈናተ እግል ሸራከት ወመትከምካም ለረከዘ ውራቅ በሐስ እንዴ ትቀደማ ንቃሽ ገብእ እቱ እንዴ ህላ፣ መሐበሪ መርበይ እግል ትግባእ ለትቀድር ከሪጠት ሄራር መስተቅበል ዳሌት። እተ ሙናሰበት ኤርትርያ እት አምጽኦት ሕርየት ወአከዶት ስያደት ለሓለፈቱ ናይ ግድለ አግቡይ ወለደፍዐቱ ዐውል ቃሊ ከምሰልሁማ እግል ዓዳት ወመንበረት ቀውምያትነ ለሸርሕ እብ ቪድዮ ለተላ በርናምጅ ትቀደማ። እሊ ክእኒ እት ህላም እት እግል ሕሽመት ለጋሻም ለዳሌት ዐዙመት ድራር ዲባ ፍርቀት ዓዳት ስብሪት እግል ትልህያም ዓዳት ወልባስ ሸዕብ ኤርትርያ ለሸርሕ ዕፌ ዓዳት ቀደመት። እሊ ክእኒ እት ህላ ማለ ስቡሕ ወዚረት ሲያሐት ፈደራልየት ጅምሁርየት አቶብያ አሰይደ ሂሩት ካሳሁን ወለትረከበቶም መሽተርከት ለእጅትማዕ፣ እት አቅሊም ግብለት ገብእ ለህለ በራምጅ ዐማር እብ ዓመት ወእት ዐቂብ ማይ ወጣቀት ጸሓይ ወፈርያት ሐሊብ እግል ትርኤ እት ለወደወ ጀውለት እብ ሰብ መቅደረት ሐብሬ ተሀየበቶም። ግራ ለጀውለት እግል እረና እት ለሀበው ሐብሬ፣ ከም ዕላመት ውሕደት ወከም መሰል ለልትርኤ ሸዕብ ኤርትርያ ዝያድ ከም ረይሐዮም እንዴ ሸርሐው፣ እት ኤርትርያ ገብእ ለህለ ዐድል መትመዳድ ከደማት እጅትማዕየት እብ ኖሶም እግል ልርአው ቀዲሮም ከም አፍርሐዮም ሸርሐው። እትሊ ኤርትርያ ለተሐደረቱ እብ መክተብ መፈወድየት እቅትሳድ አፍሪቅያ ወድወል እትሓድ ለትነዘማ ከሊቅ አብካት ሐዲስ እግል ውፋቅ መንጠቀት ሐንቴ ለትብል ሰቅራት እግል ሰለስ ምዕል ገብእ ለአስመነ 14 ደውለት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ በህለት፣ ኤርትርያ፣ አቶብያ፣ ጅቡቲ፣ ሶማል፣ ግብለት ሱዳን፣ ብሩንዲ፣ ርዋንዳ፣ ኬንያ፣ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ፣ ኡጋንዳ፣ ታንዛንያ፣ ኮሞሮስ፣ ማዳጋስካር ወሲሸልስ ሻረከያ እቱ። ሐረስቶት ሰማን ዳራ ደዋይሕ ሙዲርየት እምኒ ሐይሊ እት 177 ሄክታር ለዘርአው ዘርእ ሽንራይ ሕሩይ ምስል ለዐለት ከረም እብ ዕጹፋት እተይ ከም ረክበው ምኑ ሸርሐው። መስኡል ዐማር ዝራእት አቅሊም ግብለት አሰይድ ተክሉ በራኺ እብ ሰበት ለአፍገሪት ለእተይ እት ለሀበዩ ሸርሕ፣ ሐረስቶት እብ መቅርሐት ሩድ ወሽፈር እበ ወዱ ለህለው ወራታት፣ ከምሰልሁማ ዐቂብ በርናምጃት ማይ ወትርበት ሰርገል ዐባይ ከምቱ ወድሐ። ቃይሮት አዝረአት እት መጃል ሐርስ ተረት ዐባይ ከም ቡ ለሸርሐ አሰይድ ተክሉ፣ ሐረስቶት ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ ዲብ ልሳደው ዝያድ ሽቅል እግል ልሽቀው አትፋቀደ። መስኡል መክተብ ሐርስ እተ ሙዲርየት አሰይድ መንግስተአብ ጠዓሜ እብ ጀሀቱ፣ ዝሩእ ለህላ ሽንራይ ሕሩይ ሰኒ በቅል ወፋሪ ከም ህላ እንዴ ሸርሐ፣ ቀደም እለ ዛርአቱ ለኢለአምረ ዐዶታት መንፈዐቱ እንዴ አመረያ እግል ልዝርአሁ ትወሰ። ዲብ ሙዲርየት አፍዐበት ምን ሕማማት ዕንታት እግል ዳፍዖት ወእግል ሳርዮት እበ ገብእ ጅህድ ሕበር ለልትርኤ ለዐለ ሕማም ዐወር እንዴ ዐወር እዱግ በህለት ትራኮማ እት ለመደት እላ፣ ዲብ ባሕ ከም ትከረ፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል መዳፈዐት ለኢለዐዴ ሕማማት አሰይድ ፍሰሃዬ ገርጊስ ሸርሐ። እብ ክሱስ ተዕብያት በርናምጃት ዓፍየት ዲባ ሙዲርየት እታ ገብአ እጅትማዕ አሰይድ ፍሰሃዬ፣ እብ አሳስ ለዲብ ሰነት 2017 ለገብአት ድራሰት ቅያስ ሰማን ምእታይት ምን ስካን ሙዲርየት አፍዐበት እብ ሕማም ትራኮማ ጽቡጣም ክም ዐለው ሐቆለ ሐበራ፣ ሐቆ እሊ፣ እበ ገብአ ወራታት መዳፈዐት ወሳርዮት ለሕማም ላኪን፣ እትሊ ወቅት እሊ ለዛህረት ለሕማም ዲብ ባሕ ክሪት ከም ህሌት ወድሐ። ለእብ ገበይ ሻፍገት ወቀላል ምን አዳም ዲብ አዳም እግል ልዕዴ ለቀድር ሕማም ትራኮማ፣ 61 ምእታይት እግል ንዳፍዕ ምኑ ለእንቀድር እት ገብእ፣ ለ10.5 ምን ምእታይት ህዬ እግል ልሳሬ ከም ቀድር እንዴ ሸርሐ፣ ነዳፈት ነፈስ ወድዋ አከዶት ወዕንታቱ ለሐመ ህዬ እብ ሽፋግ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ግያስ ለጅሩባም አብሳር መዳፈዐት ወሳሪቱ ለሕማም ከምቶም ሐበራ። ዲበ እጅትማዕ እግል መዳፈዐት ለሕማም አግቡይ ወዐደዮሁ ወመራቀበቱ ለከስስ ተውዲሕ ትቀደማ። እብ ክረም እንዴ ከርበት ዲብ ሐረከት መካይን መሻክል ሰብብ ዐለት ገበይ ናቅፋ አፍዐበት እብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤርትርያ መሳናይ ገብእ ዲበ ህላ። ለሽቅል እብ ማሽነሪ እንዴ ተላ ትሰኔ ከም ህሌት ምን እዳረት መዲነት ናቅፋ ለትረከበት ሐብሬ ተአፍህም። ለሽቅል እብ ተማሙ ታምም ምንማ ይህላ መካይን ምን ዋስክ እምቡት ሰበት ህላ ለዐለ መሕገዝ ከም ረሀየት ተአመረ። ዲበ ሽቅል ሻርኮ ለህለው አንፋር ቅዋት ድፋዕ ምን እዳረት ሙዲርየት ናቅፋ እግል ዐወቶት ለበርናምጅ ትወድዩ ለህሌት ሰዳይት እንዴ ሐመደው እት ብዕድ በርናምጃት ዐማርማ መሻረከቶም ቀድሞ አከደው። ወድ 72 ሰነት ላቱ አሰይድ ሳልሕ አቡበከር አሕመድ ምን ስካን ስነይ ለአበረ ጎማት መካይን እብ ናይ ለመድ አግቡይ አግዳድ ጀማይካ እት ሸቄ መናበረቱ ሸርሕ ወእግል ምስኩናም ሐርብ ለልትሐረኩ እቡ እገር ምርኩስ ለገብእ ጎማታት እብ ለሃ ዲብ ለሀይብ ዝያድ 23 ሰነት ዋዲ ከም ህለ ተአመራ። እግል እሎም ጀላብ ነገሮም ለመስከነው ፍራስ ሰዲ መስኡልየት አይ መዋጥን ቱ ሐቆለ ቤለ አሰይድ ሳልሕ፣ ለሽቅል ዲብ አጀኒቱ ዕዱዩ ከም ህለ ወውላዱ አሰር አቡሆም እንዴ ጻብጠው እግል ወዳይ ሰኔት ገለድ አትያም ሰበት ህለው ዝያድ ርሐት ደሚር ከም ካልቅ እግሉ ሸርሐ። ጣርግ ወድ ሳልሕማ ለወዳይ ሰኔት እንዴ ወርሰዩ ህቱ ወሐውሁ እግል ምስኩናም ሐርብ ትሉሉይ ሰዳይት ከም ወዱ አከዳ። መስኡል መክተብ ምስኩናም ሐርብ ሙዲርየት ስነይ አሰይድ መሐመድ ኑር ዐሊ እብ ጀሀቱ፣ ሳልሕ ምን ሰዳይት ለወዱ መዋጥኒን ከምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ እብ ስሜት ኩሎም አንፋር ለማሕበር ሐምዴሁ ሸርሐ። መክተብ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ወማይ ምኔ እግል 20 ዐይለት እግል ክል ምነን እብ ዐውል 10,000 ናቅፋ ከም አትሐደረወን ተአመራ። ለዲብ ዐዲ ቀይሕ እበ ለሐዘው ለሳርሐየ 11 ዐይለት ከምሰልተን መስኡል ለመክተብ አሰይድ ገብርኤል ካሕሳይ ሐበራ። ለመክተብ እተ ሐልፈ ወርሕ መሻክል እጅትማዕየት እግል ለቦም 56 መዋጥኒን ዝያድ 200,600 ናቅፋ እብ ገበይ ባንክ ሰዳይት ከም ወዳ ወእግል ዝያድ 76 ደረሳይ ህዬ እብ ለሃ ሰዳይት አላት ተዕሊም ከም ሀባ እብ ተውሳክ ሐበራ። መስኡል ለመክተብ ዲብ ማይ ምኔ አሰይድ ዮሐንስ አብርሃ እብ ጀሀቱ፣ ለሳርሐየ ዐይላት ስዕ ከምሰልተን ወእብ ንዋይ ከም አትሐደረወን እንዴ ሸርሐ፣ ሰዳይት የታይም ወምስኩናም እግል ሕኩመት ሌጠ ለተርፍ ሰበት ኢኮን፣ ሙጅተማዕ መሻረከቱ እግል ልቀድም አትፋቀደ። እተ ሙዲርየት እግል 55 ግዱዓም አጀኒት አላት ድራሰት እብ ሰዳይት ከም ተህይባ እብ ተውሳክ ወድሐ። እት ክልኢተን ለሙዲርያት ለሰዳይት ለገባት እግለን ዓኢላት ዲብ ርሓን ተቅይር እግል ለአምጽአ ከም ቀድረ እንዴ አምነያ እግል ልክደማ ከምተን አከደያ። መተንሴትና አኽባር ዲብ ለታምም ላዘ ህዬ ምስለ ለጸብጥ በራምጃትና መታብዐት ኬር ወበረከት።